Ka Voice of the People Party chirup wa ki MDC yong ka ne dang step, heipor 10 baje da khang ki ka gate wa psiah cha ka council, wa u duwa pynlait noh ya ka tulop kiwa kreh, wa da sah la khynde bnai katu. Hadien ini khang tala da wan mih ki pulit ka Jowai Police Station, kamjooh magistrate ka West Jaintia Hills, wa u yaklam pynbait ya ini, wa i yaklam da pteng i hadooh wa wan ka B Bamon, kawa man ka secretary ka Legislative Department. Nei liang ki MDC wa ki heh ka VPP da yeng skhem ki, wa kat wa ym pu poi ka tulop kiwa kreh ka council, ki leh ym sngeh ya khih ki, wa ym wai ki ka gate ka council. Neitæ wan da wan u EM ka council, u mon MDC ka Jowai South, u Moonlight Pariat, da ka kari, du wa u khyrngiat wa u yoh wa chah khang ka gate ka council, heitæ ki MDC ka VPP da phah ki yoh wa u uñ u, wa ym chah ki u psiah ka kari u. Heitæ da mih ya nia padi ki ar liang, wa u Moonlight, u wa da chrai da buh ya ka kari ha khmut kani ka gate. Kawa dang lai por kiwa kreh ka council da wan kreh ki, wa da yeng ki har surok, wa ha luti lai kjat, kat hadooh wa sdang wa u chah ya kiwa kreh, u psiah lyngba ka gate khian. Hadien katu katni por da wan u Deputy CEM ka JHADC, u Laski Rymbai, u da khana wa hadooh i jan miet da poi ka poisa, wa u su ya ka tulop. Tangwa ki MDC ka VPP da yeng skhem kiwa pynyoh ya ki nia yong ki, da wa ban wa kat ym pu yoh da i thoh ne da ka chithi, ym ye kiwa u ran dien. Kamtæ u Laski da law cha ka kamra u yow yang ya ka chithi ne ka kot, wa u pynskhem ya wa da phah ya ka poisa, wa da poi ka ha ka council. U Laski da ong wa i khang ya ka gate man iwa ymtoh rukom, wa ini da pynbor ya ki spah ngut, wa wan em kamwa li wan ki, kat wa nei liang ki VPP, da ban jur kiwa ka tulop wa sah man ko wa em kam, wa pyndep ya em kam ki paidbah. Hadooh wa pynmih ya kani ka khubor, i khang ya ka gate dang pteng i. Kam tu ong chi na kalam. Phi ye phi u khang to, le ye ba visa. Phi le ye phi u paidbah, ye phi u khang. Hawa hap khang mo ki lai ki. Pyrkhat de phi. Khynde bnai. Khynde bnai. Lam tu lak ki ye du yoh bai, bai tang bai ki yoh ni ki staff u lai ki lai khan de phi. Tas kejap mo. I chis ngi kset i ka gate. Ha. Phi khynde bnai kset phi tulop, ngam chis ngi au phi. Into kai ka tulop i bai. Enu e phi. Enu e phi. Enu e phi. Enu e phi. Mem yoh tulop phi. Mem yoh tulop phi. Khynde bnai kali staff anu. Mem yoh tulop phi. Anu. MDC, arba iklam ba MDC. Emang di mani. I staff da yoh, MDC ya ki staff da yoh ki. Khynde bnai, khynde bnai, khynde bnai. Khynde bnai, i teng teng yoh khana phi, i ki MDC dang pyndoi, i ya ki staff. Sa thoi. Hawa em dok kata khynde bnai em kata. Khynde bnai. Hawa ti rilem ko phi. Ko phi rilem ni tæ daw ho yemi step to ko phi. This again. Ko phi rilem ni tæ daw him por ki ko December, len to ko phi rilem December, len to November ko yaki. Ai tæ ai ko. Len to ko phi rilem ni, len to November yaki. Ko phi rilem ni. Ham, ham song chi. Kani ka kam yong lang na. Kani ka kam to ka yong. Iwa jia, ma ka ni step, ma ka por ma ka ni por. Mana ko step, ama cha ka kari, ama por. Ama por, mana cha, mana por. Em, poi, da ha treasury ka pisa kata. Yo bi actually, mato every time, jo poi ka system wa phah pisa ki, poi ka cha ka North Treasury. Katæ phah noh ki ka cha ka South Treasury. Wa cha ka South Treasury wa toh wa, da change ki system wa kamnu pynlai ki ka pisa. Tæ by evening da poi ki pisa ha ka treasury, ha ka account ka yong ki. Tæ i myntu wa u credit noh i ka cha ka District Council. Cha ki paidbah waroh, ha ka tulop yong ki. Tæ, jingste to pa jingche cho ki ya ka tæ. Dep, dep, chidu lai bi. Jom lai office. Yang ni bi assurance ni. Yang ni bi assurance ni le na. Yang ni bi lai. Mana don ni wana. Mana don ni wana. Iwa yang sa yang ai, yang apa ni, Muslim awan. Wa kwah, yang ni bi assurance. Yang kwah. Ada perkat bi yang paidbah waroh lang, yang bi cooperate. Perkat ko pynrap ko lai bi ka ke, yow ye krehlang i ki paidbah la le spah so spah ngut da dong ki ko. Perkat ma office. Ko yoh revenue chi tyngka tyngka la doi. Ko kwah em kam ying. Ha perkat i tæ ma bi bai. Aram khali ki staff le. Lam as a representative ma kam bi as a party ma. Aram khali ki. Aram khali. Wan ha i de ka jingthoh party ma kam. Kam ni. Wan bi de jingthoh as a kam ki representative yong ka council ma kam ki party ma. Vote. Vote. Kita ngam puti wa ka ye kawa jingthoh CM. Ta wa nga ka ka man ka ka ye ti wa. Wa to wa i ka la luti ya ko pisa ka ka man ka tæ. Da yoh em tu by evening da yoh ya ka pisa. Tæ u credit no i ka man sa ka account ya ka pa. Assurance, assurance ki ni da lai di jingthoh, lai chi office ma thoh di jingthoh, da weng i ka rem problem ye ye le. La du ni wan ki ding magistrate di pulit di ong, di jingthoh, kat wa rai di ka ye ka account ye ka update. Tæ mar kiwa ye, chapi. Naga leader of state. Kini sa man ni ka district council public ni ka public institution won ni ka isu pa. Amat da bi. Ni ka jingthoh e pi da ka jingthoh. Hai ni da ka jingklam e. Dara api ka jingklam. Tæ ya cooperate lama bing jingklam. Tæ ma phi ka ta phi ka assurance phi ka ri phi ka yo ri phi ka. Ya, sudah na, ta pynche. Ka ka man le. Ka ka man ka. Oh, ka CM wan u. U CM mem u lai ko ti, u mem chai u. Pynche u. Ka ta pynche u. Ka ta pynche u. Ka ta pynche u. Wa lai wa thoh jingthoh. Into u. Diu, diu, broma, broma. Ile i, mem le i khuk khak duk dak. E jingthoh chwai. Ha u CM. Hadooh kattæ mem reply. Ki mem thoh kre lang. Nu mem reply ki. Nu ha jooh. Ba ka ka ba la thoh. Bor ri yo phi. Da e jingthoh. Deu burom. Deu tip reply. Ha office. Wa em burom. Yong CM council. Yo bi ka kam toh wa da em pisa chwa. Ti bi jama. Ti bi, ye tæ tangwa phi, ye ka tau to hadooh ne. Mem reply phi ka tu ko, i demand. Tæ mo reply phi le, tæ mo reply. Yu ka ni to, pynpaw ko to, phi pyrchah phi to ya i. Phi pyrchah phi u paidbah da. Pyrchah phi u paidbah. Ni to ko office u paidbah. Tæ da ko phi pyrchah, anytime pyrchah. Tang to khang tala phi ka office. Ini yo bor phi khang tala. Ini yo bor phi pyndoh tulop i staff. Im toh i pyndoh tulop i staff. Im toh i pyndoh tulop i staff. Phi pyndoh tulop i sorkar. Phi pyndoh tulop i sorkar. Yes. Pyndoh tulop i paidbah. Anu pyndoh tulop i. Kani ka delay yong ka tulop. Dah hadooh khynde bnai pyndoh wa duna wa kom i phi ka isi yong phi. Chinu wiar ka revenue ka, revenue yoh be jenja chinu wiar ka sa. Chinu wiar ka revenue ka tæ ka khana i phi ka government ka tæ. I mem revenue 2025-26 mem revenue di only 8 crores. Yeah. Di wa burom ya. 8 crores now already in the treasury. Wa pynche phi i, wan ini, Ka 8 crores already in the treasury. Wa toh da release i chong paidbah. Da release ki cha council yong i, i yoh su tulop yoh paidbah. Kata ka 8 crores already. I da slem a da sitiaw a bega kata. Hynrei hawa ki hadooh hadhi mani step ni da wa slow process yong ki. Kam ti ba ki nto wa slow na i. Kani to ha ki se la yoh bi nto wa slow. Em, sin ba u kam nu. Sa katæ yong, oi, ka pressure yong. Credit na ka cha isa. To credit na ka cha account yong council. Within 2 hours credit hi. Ile within 2 hours u apply na. Apply na. Atem credit. Lam pala bila kamu dia credit ni. Ladam ko ka cha ni punya. Lam ni, ma yow credit, ma lam yow. Credit, apa saya yang senang tu, sir. Lam yow bi communicate ki, but that, hai ni, i chong i, kurum ni. Kajak di u burom. Ntok ku khak le ini. Jingthoh yang e po siam arti yau mo. Jubab. Ni mo demand ni. Ni jubab ni. Kau CM yong council. Jingthoh CM, ang kan CM jubab council. Ini Ini man, ini man, ini man, ini man. Dua parking masa kita. Parking dia dah. Blok tu remban no. Sampai wa ubet, ubet. Kani da to iwa create problem sir. Da yu hi wa create problem ni. Ila em to iwa create problem. Jadi le wa burom ma. Hawa ga i na ka liang pyrchah, da dep e jingthoh ko, di wa burom. Dang em ko katæ political system hawa kam ni. Lada em chi kyntien, ar kyntien iwa update le please ma. Hawa da la di jingthoh, jubab di jingthoh sa phi pathan wa ju chong CM. Tip ba phi kam nu. Communicate. Hawa ym yoh ma. Wan e phi tæ lai, lai tæ le kam tæ hawa ke communicate. Da yu bi waroh cha ni sa. Hawa da yu waroh da yu phi ma, cha kot khubor ki MDC yong i da lai ki. Mo, da ya chem ki u CM, da kyrpad ki yow. Tæ hi lem haw jubab u. Aw wan u tæ yow jubab. Ki ka tang khlem chit chit tæ wa. Man toh iwa le duk dak tu as ka yang. Ka bu tang ka ri poi du. Dai ma le bu as tu. Ma blok ni. Tala, chabi. Mari wala plat chnong nang bo i gas tu. Yung sa room ha. Yung Assurance mo tawa katæ, tawa mo juga untuk lama masih mo. Ada hak kamu beda di agreement langsung tapi kamu tapi bawa mereka kamu kata tu yang kamu om yang kata orang kata kamu assurance je because everything mana reflect ke pasti akhir. Em sku wi le, mut, ye ka chi bnai kam tæ to. Man ye ka pending wan. Ye shu ran pe ki. Lai do, ki khat kan de lai be ta ka. Ya, ye ong ke slem, lin slem. Ye ko bas ka demand yong i ta mut ka full amount sa. Full amount khynde bnai pura. Da wan wi je ko ma da. Iti chi bnai kong ta man kamwa pen, wa pen kmen mit mit kita. Woi, ye hini, yow plan no ke yow chen no paidbah le, wa to wa hak ta tarik. Sa pending, hak tæ ka sngi u pending, mut katæ to wa ini i EM wa burom. Bila ding burom mut to bin da kwa ka treasury. Ni to wa burom ka treasury. Mana check ni ta. Mana treasury long sa. Mana check ana tun tang sum kwa, da fi da dam pressure dam ni dam da dang sum na dam ari staff ni da. Ni ma di wa che ha mo kam tæ hi, ya wan clarify di ki EM lo ne do CM na ka level ka yong ki, rangkat lu ka jingthoh. Kawa che, kamjooh ruh ka jingpynskhem wa da em ha ka treasury. Lem to kam tæ mut mi. Ki da slem bha la cha sikai ha kani ka sorkar, kini ki bui pok, bui yang, bui senti yong ka. Ka, hawa hikai phi ki khynnah nong, ki khynnah ko smat kem ki, chalak bha ki khynnah. Ki to nang khynnah nong smat bha u kem, sor thu. Ye jing, ye tæ jing le yong ki. Mut, mbai pynbik. Wan hini. U obstruct ye kini ki lam em obstruct i. Tæ kini ki staff kiwa sñiaw em kam tolap ki ye tu sia. Ta, ye ki bha ka hok yong ki. Tæ, kete to mut ko weche. Clear.